Therhukepfü kehoukeseu, Ura Academy President, u krütamiako, Capi kekhriemiako, mu Capi phrüyakezhamiako, puotei kerükrü puo ngulie di thie u kenei tei hauha pebakecü peteko la kethezie pie Kepenuopfü tsüyawe. Therie nu kimhie di Capi hauha teicie 25 voketa teiki sedelie shikecü kecü nu kepushütuo. MA chüwa di result pfhe keba teiki khunhie puo rei tuo di uko publisher sedekeshü kepethau Vikesel puo rülite. Puo ze keselie mu puo ki kekhruohi shülie vi kecü sü pushü mu puo puo nei se di vorliecie ikecü sü pushü mu a puotei kecha balie lho, derei puotei huo ki puo nieko khruohi shülie vi idi pushü mu süsie vor di kethu keruko süko sedelie mu editor chütuo idi vo mo, mia khruohi shütuo idi vokecü zo. Thedzeko uko kitieki publication kerietho-u lhapie meholiekevi chüpie ba mu tsü thukecü vor di uko associate editor mu a ziu Medo Dzeyie ze keselie, press nu keselie di tsü thutsilie mu süsie ker di thela nu supuo bu editor chüta idi pukeshü ki no zotuo idi kepethau Vikesel we a za thushü mu Medo bu assistant editor idi thushü di sü nunu sedelie. Capi thedze leshüu mehokeshü ki teicie 1988cie weekly chü di sü sede tuota mu süsie bi-weekly sü chü mu tri-weekly sü chü vor. Di vor di teicie 1997cie kerietho-u Cacü zha 30nhie ne se parshü. Therie nu sedekeshü Vikesel Nikha Khuzama, puoe publisher mu niepu chü mu kepethau Rüsolhoulie Thenuo Rüsoma, puo bu editor chü di hauha sede shükecü süsü ngulie derei vor di teicie 1997cie hauha sedekecü teiki süko sü kerie tsatieko vieko puorei ngulie mote. Therie tsatie manual letterpress-u nunu mhachüya mu sünu cradle machine sü se di thedze leshüu ne se parshüya. Uko puo si tsatie teicie therieu nu publicationko süko khapie ba mu vor di teicie 2003 ketso liro cradle machine nunu sü sü vüshü. Mu süsie tsatie hauha chülie. Thedze leshü hau teicie 25 rüveu nu, therieu nu sedekecü teiki u kijü nu puotei vi mo. Süla mha kere se puo mu süsie kelhouzhau rei nhicu idi u zemiako ze di süsü chükecü lekeshü ki u mho gei kemhie derei u nei se di zhü ze mo to zo di therie ki hauha thu rei si mo sakecü la sa di sie khunhie puo, publication puo la khunhie puo bavüdo 12 mu 14 sü mhachü di ze rei mo di keze di u nei se di süko chü vor we. Therie ki leshü ro a bavüdo 12 ki tuo mu Medo Dzeyie associate editor chükebau puo bavüdo 14 ki chütuo. Süsie therie tsatie Keviele Medo shierei kere di chü. Thedzeu nei sekecü puo thiedzü cradle machine se di chükeba teiki khuzü puo thu morokesuoko thuwa di thelau Keviele bu meho ba ru thezhü the peguo sa ba di mi vor mo sü zu tuo phi di page puo kelawa. Di uko sü kepa kengu pie chü lakecü, khise newspaper se parkecü menuota mu kidi menuote shikecü ro, sü kelawata zü la di, süsü pu. Hakemhie di thedze kekra sü ze di kerie ki re se di hauha chükecü süsü le mu u nhicu khriesa kevitho se ler di mhachü zokecü sü nieko ki rei süsü puya. Süsie kenieu, teicie technologyko mhako rüdi vorta, mu süki, phir di teicie 2000 sie tsatie, hauha offset mu computerize shü kemo sie, thalie njüketa tei sü vorketa ki, u mha se mu chülie njükecü süsü ba. Puotei kere se haikecü puo ba, mu sü u zhie tsü se bakecü teiu nu. U kezemia Sebastian, puoe North East Herald nu hateiki publisher-u chü ba. Puo rei kekhruohi shü, süsie u kezeu Vibilituo Kicks, Gariphema, puo rei kekhruohi shü, mu süsie uko Midang Kilonser, Neiphiu Rio, kekhruohi pezha se shü di, hako nunu mha hakoha kere nya pielie di, teicie 1993 cie, hauha offset mu computer se di, mhachü vorlie. Mha kekra kepu sü nyü tha, derei puoteiu rei ta vota zhü. Teicie 25 voketa teiki, Capi sedekelie ki, cie se bakecü Capi idi thukeba hauha bie kedi mo. Mu süsie ledi machine bu nu, ba vü puo, choirs vie puo, teicie 25 ki tatuotakecü, sü thie rei tatuo zo, mu mhanya kekreiko ro valiwate. Süsie thedze leshü hauha therie tsatie, mia se vor derei puotei puo nu, Kepenuopfü ngukemezhie nu, hauha vor di, hauha kelie pie a tsü di, a bu hauha se vor zhüwe. Mu kerie tsatie sede kerie ki rei re se, mu süsie kenieu rei, kedi lakecü rei, mha kere kezha se puo, sü rei ze kese shü, mu süsie lapie rei cie, thepe thesa ze kesekecü, hauha rei re se pushie re sekecü, bahurei u kezemia pressmiako haki ba, hauha re se mu lerei, lerei puo cha, lerei publicationko, newspaperko ha, bie pesuo sekecü tei, puotei kere se haikecü puo nu ba. Mu süla, u kesa pesuo se ze bakecü tei puo nu, keserhei re sekecü teiu nu, u dzüriu, Rükolhoulie Kire, uko convener, organizing committee, kenunyü se di vor di kepu, mu süla, puotei kekrei puo nu tuo kecü shie we, nieko bu kengumezhie di kekrei cie, idi nie bu putuo mu di u thuo putuo, derei cie haikecü puo nu bale, idi va kenie kese pu derei puo kenunyü di sü kepu ba, mu süsie kepethau sürozülie ki pushü, mu kepethau sürozülie puo nunyü rükrü di par di kekie pie kehoushü, di themiako pfhüshü, mu süsie, sükirüka thau nu rei, hauha uko kere pfütuo, hauha n bu sü shilielho, uko mechü nyi puo chütuo, di u dieu rei chü kehie la, thedze leshü rei chü kehietuo idi, zi pfü keba tei puo nu chü kehie, u chü, u chüva perhei se lashü, idi sie thie, themia kekra hai di mharhü di mhachü vorlie we. Mu süla, nieko mha kethezie kecü kekra kepu morosuo ba zo derei, nieko süsie vorkelie peteko rei pezie tsü sü rei pushüya. Süsie kesi tso mo, kengu tso mo zo rei, Capi thedze leshü liepie phrüyakezhako, nieko pezie thor ho. Kekreilamonyü, teicie 25 rüveu nu, nieko la thie ketso chü vorlie zo ho, Tenyidie kephrümiako la, tsü sü rei pushüya. Süsie, Ura Academy-e, u dieu chü kehieketuo la, thekrümiako, thehie chü di u dieu se shiershü, mu dieu chü kehiekeshü la, cie vakeshüu, sü hieko Capi liethomiakoe, süsü re tsü di, u va kra tsü di ba we, ikecü sü se di, Ura Academy rei thezie shü, mu nieko peteko rei pezie. Süsie, thedze leshüko shierei, kerie kie chü mu kehoukecü süsü ba, derei vor di hauha u die. Süla, u kezemia, media fraternity pete shierei, kengumezhie di, kekhruohi, mu kekhoya di thedze theseko rei pie ketsü di, teicie 25 ha, mhachü vorkelie peteko la, bahurei uko press themiako, media themiako, journalistmiako rei, pezie thor ho, mu uko, thie ha vor tsokelie, hau nunu, hieko rei chü kesa lalie, thepeu nunu, u me va pesuo se bakecü u sürei va perhei se lashü, bahurei u krütamiako, phichümiako, Ura Academy president mu puo cituoko, peteko rei, la lerei kenie pu di hauha Capi, hauha uko vie mu uko kere di, chüzhü zotuo we, ikecü sü chükeshü la, nieko peteko rei pezie mu, thie nu hieko rei, u chü kesa lalie, sidi thehie chü di, thedzeko rei keza la, keyie lakeshü süko chü votuo mu, nieko kekrei kevor kemhie di, Capi kephrümia peteko bu rei nieko nyie ta mo di, kere di keze, rüveu tuo la sashü ke, tsü se di nieko pesishüya, nieko peteko pezie.